दिखाइए मुझे। कागज देखे, सुनिए। कभी भी ऑल इंडिया घूम के आप पैसा कभी भी नहीं लिया। गाड़ी थाना पे लेके जाएगा। क्यों लेके जाएंगे? जाएगा, वारंट किस वर्ग में ले जाएंगे? सुनिए, ऑर्डर है। ज्यादा बात मत करो। কিসের এন্ট্রি? আঙুল নিচে নামে কথা বলা। এইবিলাক কি? No, no, sir. অসমীয়া এজনে কিয় এন্ট্ৰি বিচাৰিছে? ৱেষ্ট বেংগল হ'ল বুলি গাড়ী চাওক না। Come back once again. Ajila video tu ekdam important message aru etu tu informative video ekta hobo mohan jani na rakhibo karne. Gari second hand gari tu beshi bhag Nagaland te bi mohan jaga te etu chuli ase ki West Bengal para ane. Kile koile tate dam kom di pai na. To Naga manu khan etia hudi jabe apni khan showroom khan Dimapur te kot kot jaga te thaka khan te hudi jabe, etu to West Bengal para ase ene hai pabo de. So apni khan etu thik para janibo lage, police check post kot kot te poisa extra entry koina tahan poisa loi de, mohan ke enia basi udi thake. To aji to one after another etu la vlog te to pura police khan la bi lobo, ekta la bi lobo, pura loi kena apni khan opor te pura puri reveal kuri dibo. Enia kuri kena ki karne poisa mangi ase, manga thaka manu hoise koile bi kile etu mangi ase, rules and regulation kot te ki ase etu khan sob to jani bole apni khan opor te dibo de koina mohan etu janai di ase. Etia police station khan jaga jaga te poisa hodai loi jaga jaga te mohan chuli ase. To enia gari duita loi jai ase mohan. To kot jaga te tahan ki la right se mohan je poisa enika loi thake. Etu nohoi de, Assam te bi mohan je beshi bhasi udi di police khan without public khan to na jane, driver ba to na jane rules and regulation, tahan nawa nawa kotha kobo, sob ka poisa uthai. To aji to face to face tahan log log kuru de koina janai di ase. Etu West Bengal journey shuru kuri ase. Etia police khan log conversation kot kot jaga chuli ase, etu video pura loi kena apni khan opor te puni jabo. Etu mohan ke lesson ekta hobo aru mohan kali busu etu ke fight kuri paribo lage koina first video start na kora agile etu janai di ase. देख रहा है हरिपुर डालखोला exit 750 meters. Okay. ये गाड़ी भी कैप्साइड हो रहा है, ये ट्रक भी कैप्साइड हो रहा है। लोडिंग ना अच्छा से लोड नहीं किया है वो। या फ्लाईओवर में पहुंच गया अभी। आप लोग को माफ़ भी मांग रहा है। हाँ, हिंदी बात तो अच्छा से नहीं आता है, लेकिन ट्राई कर रहा है। गलती गलती इतना होगा, लेकिन आप लोग ये खराब मत सोचे। आप लोग से माफी चाहता हूँ। माफ़ी चाहता हूँ। कोशिश करेगा तो पारेगा ना, इसलिए तो थोड़ा बात करता है। आदमी लोग कितना मिलता है वहाँ पे हिंदी ही बात करता है। इंग्लिश भी अच्छा से नहीं आता है वो लोग, इसलिए तो हिंदी में ट्राई करके आया। अभी भी बिहार में ही है। तो सिलीगुड़ी पहुँचने के लिए 132 किलोमीटर है। अभी भी थोड़ा रेस्ट कर लेगा, उसके बाद रात में ही हम लोग ड्राइव करने वाला है। इतना गर्म है अभी, गर्म। So guys, we are with police station and right now, so this is the place. What is it, man? Mohan Siliguri jabole ase. Siliguri. We're gonna reach to Siliguri right now. They are going to check. Etu kuntu jaga ase? Junction ase Siliguri town aru License, license दे दे। क्या हो गया, इसको लाइसेंस चाहिए? Etu khan khulibi na? The checking is going on right now in All paper okay dada. All paper. Paper okay ase, thik ase. লাইসেন্সটা দেখা নেন লাগলে। ऐसे देखिए। Yes, this is the license. Yeah, yeah. I'm a vlogger, yeah, sir. It's good to meet with you guys, sir. कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। कुछ नहीं। गाड़ी किसके नाम पे है? भैया का नाम। ये आपको ऑथराइज किया? हाँ। गाड़ी जो चला रहे हैं, आपको ऑथराइज किया क्या? भैया, ये अपना गाड़ी क्या? अपना नाम से। वो बोलते हैं ऑथराइज, ऑथराइज। तो हो गया। चलो, thank you. So it's good to meet with him, and this is a हाँ, चलो। ये सब वेस्ट बंगाल का पुलिस है। Hey, bye bye. अच्छा लगा, अच्छा लगा। नेक्स्ट टाइम। हैप्पी जर्नी। चलो। Thank you. Thank you, thank you so much. We are moving on right now. This is Siliguri main junction, guys. Bypass. Bypass. Etia pungja ase. Aro dada moi jun boisu kile to sei pakla nisa enjoy kore. Thang mara, dialogue maribo. Eneka na. Hoilebi mon dukh kotha toh ektai ase. Moi chulabo napare, tai ekla chulabo pare. To tai dukh pabo. Etu he moi mon dukh ase. Kali bosong parise, ek kilo beraise kilo, obviously tai ke bi aram dibo. Moi para toh ektai ase, tai ke dialogue mari na nawa nawa kotha koi na berabo para, etu he pari ase, etu he mon dukh ase. Hoilebi we enjoy a lot. My goodness. Good place, guys. Beautiful place, like, over bridge ase. Niche te gari moikhan ekta ja bi dikhi ase. Duita line ase. Esi jaga te charta line bi ase. Moi to shock khai ase. Aru enika laga development moikhan la jaga te na pongja time te moikhan mori jabole bhabna kore nai, hope kore. Why? Because etia laga situation te sa hisab te etia etu jaga to moikhan osor te pongji bole to bishi time lobo nisina bi bhabna kuri ase, but hope and pray, day by day improve kuri kena development ahi thake na moikhan jaga bi eninka shining mining jaga te pongji bole na hope kuri kena janai ase. Ki iman enjoy kuri ase, riders bi enjoy kuri ase, businessman bi enjoy kuri ase, driver bi enjoy kuri ase. Yate kun bohe thaka khan bi nijor nijor line te kama laga jaga ekta moi pongji kena ahise de koi na viewers khan opor te etu janai di ase. Kuntu bhal jaga ase, kuntu biya jaga ase, etu sob to ekelogor bira nisina ase. Moi aha to moi bira to family members khan moikhan sob. So moi dikhabole try kuru de koi na etu janai di ase. ওয়েস্ট বেঙ্গলে কিসের এন্ট্রি লাগে? এটা ওয়েস্ট বেঙ্গল তো সামনে আসাম। তো কি হয়েছে? আমার কাছে সেল ডিড দেখেন। 80 টাকা। আপনি কে? আপনি কে? কে মতলব? মানে কিসের এন্ট্রি লাগে? কে মতলব? কে মতলব? কি কে মতলব? কে মতলব? কিসের এন্ট্রি? হ্যাঁ, আঙুল নিচে, আঙুল নিচে নামিয়ে কথা বলেন। ওই ভিডিও করেন তো, আমার ভিডিও কার্ডটা দে। কিসের? সবাই দিন এরকম কেন ধান্দা? শোনেন, 80 টাকা দাম আছে, এটা কি দেখাইছেন আপনি? তুমি আমার কাগজ এটা দেখো। আরসি, আরসি। আমি আমার কাগজ দেখা। এটা আরসি। তুমি পড়ো। এটা আমি আরসি। কিনা আনছি কইছি, সেল ডিড দিছি। অরিজিনাল, অরিজিনাল আরসি। অরিজিনাল দেখান। আরসি কেন দিব? এনওসি দিব, দেখো, অ্যাডভোকেটে কি লিখছে। দেখান, সেটা দেখ, আমি দেখামু, তুমি দাঁড়াও। সবাই দিন কিরকম আমার সাথে, তোমরা এরকম দেখাও। Let's check it out. দেখাই দিছি, দাঁড়াও। এটা কি? This is West Bengal দেখান আমার কাছে। Police check post. না। দেখো, তুমি দেখো। গাড়ি তো। কিসের এন্ট্রি লাগে তোমারে? বেঙ্গলে গাড়ি বেঙ্গলে চালাইতে পারুম না নি? কিন্না নিতে জানো? দেখো, পড়ো ভালো করিয়া। What happened is that we are checking for all the documents right now. কেন ভিডিও করুম না? হ্যাঁ, তোমরা এরকম করো সবাই লগে। আজকে এসপি রে কমপ্লেন করুম, দাঁড়া। Etu khan polia khan ase, pura misa misi documents khan thakile nathakile bi fine mangi thake na, so aji to fight kurise. Fight kurise, tek pa kotha kurise, etu karne olop bhoi lagi ase, video loa pra to hoise, video release na kori koi ase, aro release korile ase, besi jaga te public khan te enika, etiya West Bengal te ase, West Bengal te ase, Assam te bi etu happen kore, sodai sob manu ke check koribo, Assam jaga te Naga manu khan te bishi trading kore police khan, aji to moi khan kote berai ase, pura check post laga letra pura olai dibole ase, it's not a good thing. Bhal line te kiba koribo lage, police khan poisa khabole entry bisari ase West Bengal te loa la gari ke, aro West Bengal te entry kote, nichu la state laga gari ase to. My goodness. ওলাইছে মহিলা ঝগড়াটো। কিসের এন্ট্রি? কিসের এন্ট্রি? কি এন্ট্রি মানে? এন্ট্রির কস্টটা কলো আমারে। হ্যাঁ? বেঙ্গলের গাড়ি বেঙ্গলের থেকে আসাম নিতে পারব না নাকি? কিসের এন্ট্রি লাগে? কে, আপনি কে? হ্যাঁ? কে ডিপার্টমেন্ট? কি? এন্ট্রি কে লাগে? এন্ট্রি মানে কি? পয়সা লাগে? হ্যাঁ? পয়সা। এই কাগজ পুরো ডকুমেন্টস, कागज देख कीजिए ना। कागज चेक कीजिए। एंट्री किसका मांगता है? একটু রেকর্ড করবি। आईबी। एक बार सेल डीड, आज कल का डेट में गाड़ी खरीदा है, कोर्ट में सेल डीड हुआ है मालिक के साथ, मुझे ऑथराइज चाहिए क्या? यही ऑथराइज बड़ा है, यही सेल डीड है। एक आदमी अगर बेच देता है, वो ऑटोमेटिक लॉ के हिसाब से ऑथराइज हो जाता है। आप वो देख लीजिए। सुनिए बात, सुनिए बात, ऐसा है, जो आप सेकेंड हैंड गाड़ी खरीद करके लेके जा रहा है ना, 3 महीना के अंदर एक लिखा हुआ है, एमवीआई से देखिए। सर्टिफिकेट आऊंगा, वो वेरिफिकेशन। लिखा हुआ है, देखिए। वेरिफिकेशन जब तक नहीं आएगा, उतना तब तक चेक करेगा, क्या? हाँ, चेक करेगा। चेक कीजिए। हाँ, चेक, चेक होगा। सब कीजिए। हाँ। लेकिन एंट्री का बाप दादा ने बोला, एंट्री दीजिए, वो एंट्री क्या है समझ में नहीं आया। एंट्री नहीं है, जितना सेकंड हैंड गाड़ी है, 300, 300 लेके जा रहा है। किसने दिया ऑर्डर? किसने दिया? आप ऐसा क्यों गवर्नमेंट बात कर रहे हैं? वेस्ट बंगाल का गाड़ी हम आसाम में कौन सा कानून है 300 रुपए एंट्री देने का? कागज दिखाइए मुझे। कागज देखे, सुनिए, ये कभी भी ऑल इंडिया घूम के पैसा कभी भी नहीं दिया। आप चुपचाप रहिए। गाड़ी थाना पे लेके जाएगा। क्यों लेके जाएंगे? जाएगा, वार्ड किस वर्ग में ले जाएंगे? हाँ। आप लोग ज्यादा कानून बोलो, ज्यादा मत बोलो। हम गाड़ी थाना में हम जानते हैं कानून। इसलिए मुझे गाड़ी थाना में ले जाने का तुम्हारा गाड़ी, कानून है। तुम्हारा गाड़ी वो कागजात हो गया, लेकिन एमवीआई से सर्टिफिकेट आएगा। क्या वेरिफिकेशन एमवीआई? सर्टिफिकेट आएगा। पहले इसको पढ़िए, क्या लिख के दिया है कोर्ट से? उसके बाद। आप गाड़ी में जाओ, सुनिए। बैठ के रहो। क्यों जाएंगे? थाना में नहीं जाएंगे गाड़ी। ठीक है, मैं आप लोग का बड़े अधिकारी से बात करता हूँ, बोलते हैं ना, मैं बात करता हूँ, रुकिए। हम लोग रोज आने वाला आदमी है, एंट्री हमको रोज पूछता है, हम लोग कागज दिखाते हैं, कोर्ट से लिखा के लाए कि within 15 days online NOC मिलेगा। इसका लाइन देखिए, आपको इसीलिए बार बार बोला है, क्या लिखा हुआ है? मैं गाड़ी चोरी करके नहीं लाया हूँ, मेरा दुकान है इसमें। हम लोग आपको रेस्पेक्ट से रोज बात करें, लेकिन आप लोग एंट्री मांगता है। किसका एंट्री? हल्ला मत करना दादा, आपको दादा बोल रहा हूँ, आप पहले मुझे आके एंट्री बोला। सुनिए, सुनिए, सुनिए। 300 रुपया किसका बात सुनिए पहले। एंट्री? पहले मुझे बात सुने। मुझे समझाना होगा, 300 किसके लिए ले रहा है? मेरा आप कागज सभी मुझे कानून पता है? So we are having a serious discussion right now for the order. कानून पता है। यहाँ का ऑर्डर पता है? किसका ऑर्डर? गाड़ी बहुत चोरी जाता है, हाँ, सबका वाला है, इसीलिए चेक कागज करना। चेक कीजिए। हाँ, लेकिन आप इसीलिए पैसा चेक किया मांग रहे हैं। ऑर्डर है। ज्यादा बात मत करो। Every check post we are having a checking, inspection. हाँ, इसीलिए चेक करना जरूरी है। पैसा मांगा ना, इसलिए। We are asking for इसलिए रुका है। The money right now. ठीक है। So we are little worried about this. देखिए, आप लोग का राइट है। This issue should be known by the public. पैसा नहीं मांगना चाहिए। So we have done with our work right now. अरे दीजिए ना, सबको बोलिए। So they are giving our number. So right now we're gonna move out from this very place. So we're gonna have another fight in a different places. Getting into another place right now. This is welcome Kamargam Police Station. Kamargam Police Station. We are here right now. So every place we are having a check-in. So bisi jaga te moikhan ke thoka baji kiba kuri dina. So aji to we gonna have a discussion on the very topic, how much we are going to charge for this, and this is the I'm YouTuber. So these are the documents that we brought in right now. So whether it is genuine or not, we are going to show by the police. नहीं, सब कुछ कागज है, देख लीजिए। गाड़ी खरीद के लाया, आसाम का है, जोड़ा डिस्ट्रिक्ट, ये सब कुछ कागज है। ये आसाम का चैनल है ना? ये नागालैंड का है। नागालैंड का चैनल है? ऑल नॉर्थ ईस्ट का है। इंग्लिश चैनल है। तो आपका नाम क्या है? ये सब लोग यहाँ पे। घर पे लेके आया? तो मिठाई नहीं, हम लोग को मिठाई नहीं खिलाएंगे? मिठाई नहीं खिलाएंगे, आप लोग का उधर का गेट में डायरेक्ट पैसा मांग रहा है। नहीं, नहीं, हम तो पैसा ऊपर से नहीं। मेरे सामने आप लोग को फोन किया, ये खराब लग रहा है ना? नहीं, हम लोग को ये एंट्री मार रहा है। नहीं, वो मुझे ले रहा है। नहीं, नहीं, ये क्या कर रहे हैं? सुनिए, मैं दादा आपको बोला। Guys, border place, itu border ase, exit border. Assam laga toll gate first ase itu. Assam laga toll gate first ponchi ase. So, Assam de gusi jai ase moikhan. Assam mein pahunch gaya re yaar. Dekho, Assam ka chhod de. Chalo, we are moving on right now. Assam laga first toll gate ase. Etu para start kuri ne. Assam de gusi ja dikhibo pari ase etia moikhan gate ekta. Check post Assam jaga de kinika checking jai ase etu khan moikhan ekta witness kuri. Etia moikhan West Bengal la police khan logot de kotha kuri na aha toh ami khan logot de dikhai thakishe. Ekdum bia para kotha koishe aro video na lobo kuri koishe. Moikhan la age de koi ase important part se koi na koishe time koi na lobo laga thakishe. Ena kuri na ahise koina ami khan logot de janai di ase. Etia Assam de gusi ase. Assam de gusi ase. Assam jaga de bi Naga manu khan etia sa khan bishi manu experience kura thake. Sob jaga te tax mare, kiba ekta galti ase, ena kurina tahan na. Aru ekko galti nai kore, cha kha pani la poisa di kene ada de kore ase. So, aji moikhan etu experience thik nohoa jaga te kuri ase. Direct moikhan la etu dikhi kena tahan ya sab jaga time ekta thaki kena banai di ase. So. Check post bishi par hoina jai ase etia, check nakora hoi ase. Pura information pass kuri ase. Check ba dhamki dina dia wala. Right now, guys, we are in the heart of Assam. Assam bhumi jai ase. Very soon we will be in Guwahati. Pani giri na ase, etu karne to olop sapha na dise. Olta kuri na ase. My goodness. Itya hoise etu to. Itya gorom gorom. Aya, hoise. Morom bi lagise, ki koribo na. Ki log pai na jai. Pura full load ase. Share kurina birao lage, driver khan kiman manu sai ase. Jokham ba bishi de bonao na paro. Kiman bonai lebi age nisna na hobo. Guys, entry. Ha? Thik hai, thik hai. নহয়, মই কাপোৰ খুলি থোৱা আছে, ছাৰ। নামিবলৈ বেয়া মই। গাড়ীটো কিবা বনাই আছিলে। অ। নাযাওঁ। একো নহয়, একো নহয়। We'll discuss right now. ছাৰ, কিহৰ এণ্ট্ৰি লাগে বোলো? এণ্ট্ৰি। এণ্ট্ৰিটো কিহৰ? কিনি আনিছো, আমি নিজৰ, এই আমাৰ ইণ্ডিয়া গাড়ী আনিছো, এইটো কলিকাতাৰ পৰা। ইণ্ডিয়া গাড়ী। অ। পুলিচ ৰিপৰ্ট আনিছে। হা? পুলিচ ৰিপৰ্ট আনিছে। পুলিচ ক্ৰাইম ৰিপৰ্ট আনিছে। এই পুৰা আছে, কৰ্টৰ ৰিপৰ্ট গোটেইটো, গোটেই আছে। নহয়, তুমি পুলিচ ক্ৰাইম ৰিপৰ্টটো আনিছে নে নাই? ক্ৰাইম ৰিপৰ্টটো আনিছে নে নাই? এভৰিথিং আছে, কৰ্টৰ নটাৰী কাগজলৈকে আছে। কৰ্টৰ নটিচটো আনিছে নে নাই? কৰ্টৰ নটিচ কেইটা চব আছে। তুমি পুলিচ ৰিপৰ্টটো আনিছে নে নাই? ৰ'ব, তেতিয়া মই দাদাক ফোন কৰিম। গুৱাহাটীতে আছে, ইয়াতে পুলিচ কাম চলি আছে গাড়ীৰ। কেলে বোলে ইয়াতে এণ্ট্ৰি লগা, এণ্ট্ৰি লাগি আছে। জাগীৰোড। জাগীৰোডতে চলি আছে। জাগীৰোড ট্ৰাফিক পুলিচ। We gonna have a serious discussion on that. Eku issue nathaka te moikhan de, etu problem sob jaga te ulai thake police. Ki laga entry ase? Ki laga entry ase? So, we gonna learn all the details today. India laga gari, India te anise. Ekta hobo aru tahar logote moi ki kobole ase, we gonna have a serious discussion right now. মানে এণ্ট্ৰি কিহৰ লাগে? এণ্ট্ৰি লাগে, গাড়ী ৰাখিবলৈ এণ্ট্ৰি কোনে বিচাৰিছিলে? মোক ড্ৰাইভাৰক এণ্ট্ৰি লাগে বুলি কৈছে। Yes, yes, entry কৈছে। আপুনি নিজে মোক কৈছে, এণ্ট্ৰি, এণ্ট্ৰি লাগে। এণ্ট্ৰি লাগিছে। মই যদি এণ্ট্ৰি কৰি, কেমেৰা ৰেকৰ্ডিং আছে, লাগে নেকি চাব? মোবাইলৰ ৰেকৰ্ডিং আছে। গাড়ী Yes, what kind of entry? Entry. মই No, no. কিহৰ এণ্ট্ৰি লাগে? Yeah, discuss करो। চব এণ্ট্ৰি লাগে, ৰেকৰ্ডিং আছে। Yes. আপুনি নাই কোৱা, এই Yes, yes, yes. আপুনি entry, নাই কোৱা, entry. SP ফোন কৰোঁ। What? No, no, we just try to know. কিহৰ এণ্ট্ৰি লাগে এইবিলাক কি? No, no, sir. অসমীয়া এজনে কিহৰ এণ্ট্ৰি বিচাৰিছে? নহয়, নহয়, আপোনাক কৈছোঁ মই ৱেষ্ট বেংগল হ'ল বুলি গাড়ী চাওক না, চব মোবাইল বন্ধ কৰ, মোবাইল বন্ধ কৰ। No, this we are media, yeah, we are media. So, try to know what এতিয়ালৈকে কৈছোঁ নেকি আমি কি কাম কৰোঁ? এইটো আপুনি কি কাম কৰে? তেওঁ পইচা বিচাৰিছে, মোবাইলৰ ৰেকৰ্ডিং আছে। ছাৰ, নিজে কৈছে। নাই, নাই, Nai. Try to know, like, sob public eitu mangibo lage, sir. কথা নহয়, গাড়ী লৈ আমি এইটো ৰাস্তাত সদায় অহা নাই, শ্ব'ৰুম আছে আমাৰ, দুখন গাড়ী কিনি আনিছোঁ। Eitu mangibo lage, sob public ke mangi ase na, moi ni mangi ase, eitu kobo to. চাকৰিবোৰ কৰিবলৈ মন থাকিলে অলপ ভালকে কৰিব। কেমেৰামেন কেমেৰাটো কৰ। পইচা বিচাৰিছে আপোনালোকে, ভিডিঅ' ৰেকৰ্ডিং হৈ আছে। আপুনি নিজে কৈছে Yes, yes. পইচা বিচাৰি, এই ৰেকৰ্ডিং কৰি মই SPক দিম, বল, ৰখাই থৈ দে। জাগীৰোডৰ SP কোন আছে, নগাঁও SP কোন আছে আমি জানো, মই SPক দিম ভিডিঅ'। So, do you used to collect from all the public or what? We just want to know that, huh? We got trouble in this very place, yeah. Besi manu travelers karone dukh pai ase to eitu. Are police khan ase koi na sobke trouble eitu dibo lage naki? Without any reason poisa mangi ase, sob gate te moikhan gate te trouble diye, without any reason documents check koribi, sob gate te Assam jagate niya trouble diye. আপোনাৰ তলৰ এজন মানুহে কিয় বিচাৰিব? আপুনি নাই বিচাৰে, এওঁ বিচাৰিছে নহয়। মই বিচৰা নহয়, নহয়। তেতিয়াহ'লে এখন ইণ্ডিয়া, এখন জেগাত কিহৰ ইমান দূৰ? Police can, it should not be happen for all the public, yeah. It should not be happen. SPক এই মাত্ৰ কম। আপোনাক চিনি পাওঁ। জাগীৰোডৰ ৰিপৰ্টাৰ মাতো নি মই? এৰি দিয়ক। Chalo. Police thaki ase. Police thaka to trouble dibo karone thake naki public karone? Sobke poisa mangi ase. Gari bera khan sob te. Lots of trouble, yeah. We all know. মুঠতে আপুনি মোক এণ্ট্ৰি বিচাৰিছে দেই ছাৰ। Wait, wait, wait. No, no, this should not be happen. All the public, yeah, we are not happy with this. নাই কোৱা, মই গম পাইছোঁ, গম পাইছোঁ। নহয়, पब्लिक लोग को ऐसा मत करना, ऐसा मत करना, हम लोग अच्छा नहीं लगा। जा, let us move. ऐसा मत करना। Eitu khushi bonai de. We are not happy with this. Assam jagate etiya Naga manu khan kiman berai ase, ami janibi. Every check post te poisa loi, gari sob te. Nakhua khua sob te post na ulaise, kunba bi poisa loi. Jagiroad traffic police khan pora entry poisa lage koi ase. What kind of entry? Etiya gari loi na, second hand karone, business karone gari loi na, sob manu berai. Aru Assamese sokra ase eitu bi. Aru eitu manu kiba si iyate eneka lutai ase to sob jagate. Eitu karone moikhan, are West Bengal tak bi alag alag jagate jai kene poisa ek tukra bi nadi na ahise. Etiya North East nijor jagate pohunchi ase. Poisa collect kora shuru. Are yaar eitu ki kaam kori ase? Public khan thik pora jana nai, najana manu khan ke dhomkai dhomkai na notun gari loi jabi, poisa loi lo. Assam jagate moikhan eitu kotha experience kori ase. It's not a good thing. Aru eitu right te moikhan fight koribo lage. Aji media te uthai di ase, kun kun jagate poisa collect kori ase, eitu to one after another ami aru pohunchi ase. Aru eitu nijor laga right janibi. Aru poisa mangi ase koi na, specially moi Naga manu khan ke eitu advice dibole mon ase. Norom rakhibo, eku golti nai bole, cha khabole poisa rakhi na jabi, last eitu ending kori de. Are service te taikhan thaki ase, moikhan public khan ase, taikhan ke cha khabole, pani khabole dibole thaka moikhan naki? Moikhan ni over dukh pa laga manu khan ase, hospital jai na aha khan, dusra business chutu mutu sabji bikai na aha manu khan, gari ekta beraise bole, eneka jagate sodai trouble diye de, chup kori nathakibi. Aru eitu jagate thik thak kotha kobo janibo lage aru media ke direct pohunchai dibo lage. Eitu situation to bhal nai, eitu laga experience to. Eitu karone moikhan koi na ek toka bi diya nai de moikhan to. Eneka kori jai ase na, khushi napa kotha. Kiman public ase, sob nije media ase, nije sahab ase, nije ki hoilebi sob nije ase. Apuni laga hatte jodi apuni media laga channel nai, eku nohoi, apuni bi media ase. Apuni laga phone te recording koribi, apuni media kuntu ase, direct tate post kori dibi. Eku nohoi, eitu apuni besi dangor kaam kori ase. Eitu karone kun bi nijorke public nabhabibi. Ami sob ekta public karone ami sob media ase, bhabibo lage. Yes. Janai di ase. Yes, yes. Etiya brother pora ki koi ase, apuni bujibole para to ki ase? Etiya media, apuni media nohobo pare, YouTuber nohobo pare, hoilebi phone nathaka to kun ase? Phone pora video lobi, ene ene hoi jaise koi na, media channel te contact kori na direct upload koribi. Eitu jagate action lobole ase manu khan, rules and regulation hisab te. Entry system to nai, entry kot kot jagate entry, eku moikhan entry diya nai de, nadi kena West Bengal pora Kolkata pora eitu tak te eku entry diya nai. Aru toll gate khan kintu diye de, toll gate khan te taikhan nije kate, eitu alag ase, eitu genuine tax khan loi na, hoilebi dusra jagate moikhan poisa nafelabo lage aru ullu nohobo lage moikhan.